मुसीबतों से निकाल खो सा गया। या चलो चले एक सफर में, हम और तुम नदियों के किनारे। ये तुम नहीं तो हम नहीं है, लेकिन तुमसे ही तो हम वही हैं। मैं चला सफर पे, घर से दूर, बेफिक्र मैं, दुनिया सामने और मैं शिखर पे, रंगीन सब कुछ करूँ जिक्र ये। मैं इन बादलों में खो जाऊं, इस समंदर का हो जाऊं, या पर्वतों के पीछे, आसमां के नीचे, फूल के बगीचे में सो जाऊं। देखूं चांद सितारे, समंदर किनारे में रो जाऊं। इन हवा लोगों को आते हैं तो नजर हम अगर देखो तो नहीं, वो जुदा क्या खफा है। La rumai du. Tendi nang ma. Rumai la dia ba. Tendi nang le. Bang la ta to ramai nang. Tendi nang le ba na ne. Mei ne. Tendi kam da. Ni be na idea chi mare na. Gum ilang ni. Nang ko sa na kaya tam ya na. Oh, yang ma. Aku beke la moi. Sala chi deke. Aku beke. Sala chi ki noi. Kuming nye bus na lo. Engkai kala. Aku chai aur coffee. Nang ni wang ni mau. Chai. मुझे तो चाय। Sama ke pa wang de. चाय के बारे में आज मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग बात करूंगा। टका लास्ट नाइट तो हुआ है। Ni nang ni wang ni mau. Ri badia, ri badia. Yo. Le. A chungwa le ma sim. Le, ya le, dorang kuma le. Eh, sim. Video rama da group ke lang abe tu. Wancho, camera bang, camera bang, camera bang la. Ai, ai, kai pui ni, ai, kai pui ni. Kai pui ding ai, ko sui lo ke ka. Ki, spray bottle te mo le wang ai ga. Apia ka ka ni. Biryana sang mak mo. Sang mak mo. Hai, do mo ma. Le wang. Lo wang lo te ka je le tra. Camera bang la. Lu ya wang sang le ni. Camera bang ka, lu ya sang wang. Cameraman la te noi. Ya cameraman ma chuk rong so. Te wang ka mai ni wang. Wang ka mai bu le trong hang. Te ke bi ya to lo mai bu. Ya te hang bi ya so bai. Hello. Ha, to da tundu. Ya na tem ne. Nungo lu ko ang ka. Nung o lu ka angka bai le do ta. दोस्तों, हेलो गाइस, सभी देखो ना, देखो ना, सभी खाना खा रहे हैं। देखो मेरा खाना कैसे है। इसलिए को करना। देखो, पहली बार ये मीट खाने जा रहा हूँ। पहली बार है। पहली बार, माँ। पहली बार ये मीट खा रहा है क्या? देखो, सभी देखो ना, तो शर्म हो रहा है। ए, Facebook में लाया, YouTube में लाया, Facebook में लाया। Facebook में लाया। Vlog tu kumau. Hello guys, yo yo. Welcome back to my channel. Yo yo. Agu ada anggu. Aja te kani. Am di jo. Ni ko tuna so. Ai. Anggu YouTube channel je ko. Aji ro ndo ai da. So ko ne vlog tu mi te ja ko. Chok te do. Hello guys. ओए, भाई, रुको। हाँ, I am the तेरी माँ। Au na. Ai, ये वाला। Chute sa ka mana. Phone la si nang HD support ma kang. Hey, ni phone si le ma sung ni kum klai de ma ni. Em, ya klai de. Kita na na tam ba. Na tam lo. Wa ni ga ta lo na. Kei la. Liao wa. Ta oi.